Zelfs als ik gewoon even lekker op vakantie ben, ontkom ik er niet aan dat ik ook gewoon eventjes weer in de diepe word gegooid door Centrum Groninger Taal en Cultuur, om iets wat ik voor jullie, voor Groningen, heb geschreven, in het Grunnegs voor te dragen. Ja, dat vind ik best wel lastig. Dus ik zou heel graag willen zeggen dat dit take nummer 1 is. Maar dat zou betekenen dat ik heel hard zou liegen. En dat mag niet, dat doe ik niet. Dus ik vertel het maar eerlijk. Dit is take nummer 3. Alsnog ga ik mijn best doen om het foutloos voor te dragen in het Grunnegs. Komt-ie. Ons bloud klokt en kolkt deur onze oaders. Loat ons haart gruin kloppen. In de wind leren wie soezen. Op open wotter en over golven, over velden en over zeeën, leren wie onszulf en mekoar nooit te breken. Dit wiedwaaidse laand dragt de verhoalen en verdailt heur gewicht tussen onze hoezen, in n wieshaid dij wie nooit vergeten binnen.